بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حاجی شاہ بیگ شیدا صاحب لکھ ستا کڑزک نما سوچ و پروگرام کہ اسہ بہانہ اسے مختلف سنگت آک آجو نا دروشم اٹ، خضدار سنگت آک، نوشکی، مچھ، کوئٹہ، قلات کو سنگت آک ہم ارے۔ اور ہمو ہراکہ نئے سنگت ءِ ہرافتا کتاب آک شینک مسنو، صرف ہچگاہ سوز ہانول براہوئی بلوچی زبان کنا روحی زندنا زبان آزردہ یا بلوچی ہاں کی اسہ، ای اوفتا نوشتکار آتے، اوفتا سرجمکار آتے است ئنا حب اٹ مبارکبادی ایتوہ کہ اینو نا دا دیوان اٹی او کتاب آتا تقریر ذمہ واری مسر۔ یقیناً دا وڑ انگا دیوان اسہ بہانہ اسے او اسہ ایلو تو ملنگ نا ہڑدے کننگ اور دنکہ دادے اسہ ارا سنگت ہیت کریر، بشخنداری کنا دادے کہ کنا است خاصی بسٹ۔ نون حسن جان پارے کہ گڑاس کنا یونیورسٹی نا الیکشن آتا حوالہ اٹ گڑاس پروفیسر سنگت آک مسنو، اوفتے دا جان ئسر کہ نی بہانہ کریس، ننے تینے آ کشنگ اٹی اس کہ بفیس۔ ایون داکان پریس کلب آتے ہم کہ نی بہانہ کپر جائز سنگت آک جوڑا مسنے۔ تو ہندا حوالہ ٹی کنا است خواپک دا، لیکن مجبوری گڑاس ہندن ءِ کہ ہنوئی مریک ٹی اور دا پروگرام نا دین نا ڈیکورم نا خلاف ءِ کہ امید کیوہ باقاعدہ ہیت مریک، وخت مریک۔ ہیت ادب نا مننگ ٹی یوسفی جان بھاز گچین چیہانٹ نا زی آ تران کرے، ہرا لسانی حوالہ غا سوال تسک۔ یقیناً حسن ناصر ٹی بروک آ وخت اٹی لکھوئے تو دہن انگا ہرا ردیف ءِ دا کنڈ آ دا پارہ سوچ ءِ کروئی ءِ۔ ہرا ہیت آتے لسانی حوالہ اٹ یوسف جان ذکر کرے، تو بالکل پین سنگت آک شاید محسوس کریر تا۔ البتہ اگر ننا نوشت آتے دا وڑ ہننگک، دا وڑ زی آ تا خواننگک، گچین آ تنقید ہندادے پارہ کہ اسہ کسر اس ملک، اسہ کسر اس ودی کیک۔ لیکن ایلو پارہ غا اگر ہرن اینو پگہ تنقید نا پن آ شوکہ بازی مننگ اٹی ءِ، تنقید نا پن آ اعتراض مننگ اٹی ءِ، تنقید نا پن آ تینے بھلن کننگ نا رواج اس مننگ اٹی ءِ، ہرا براہوئی ادب کن چٹ نسخان نا ہیت اسے۔ ارٹمیکو ہیت دادے کہ براہوئی ادب اور اونا ہراکہ راج ءِ، دا نیام اٹی ہراکہ سیالی اس مروئی ئسکہ یا ہراکہ تعلق اس مروئی ئسکہ، ارے خننگ اٹی اف۔ دانا شاعر ءِ، دانا ادیب ءِ، دانشور آتے سوچنگ ہمو کننگ ٹی ءِ تاکہ راج نا تعلقداری تے مننگ ٹی ءِ۔ نن تو ننا تعلق بیرہ لکھاری تو، اگر نن اینو داڑے پورو ہمو بندغ داڑے ساڑی ءِ، ہرا ادب دوست ءِ، ہرا لکھنگ اٹی ءِ۔ لس سوسائٹی آن یا راج آن ایفتا نمائندگی یا خواہخواہی کننگ اٹی داسہ شاید غلطی نا ہیت اس نہ مرے۔ ہیت ادارہ غاتا مریک۔ بندغ آک شاید کہ کار بریرہ، ادارہ غاک سلرہ۔ ننے ادارہ غاتے مضبوط کروئی ءِ، اوفتے سوگو کروئی ءِ۔ اینو حاجی شاکر شیدا صدر آماچ نا، پگہ شاید پین اس مروئی ءِ، لیکن کنے آماچ ءِ سوگو کروئی ءِ۔ کنے راہشون ءِ سوگو کروئی ءِ، کنے برسات کی کچاری ءِ سوگو کروئی ءِ، یا ہرا ایلو کہ تنظیم آک ءُ، دا سنگت آک کل پورو ءُ، شال نا سنگت آک ءُ، بولان نا سنگت آک ءُ، دا کل ہمو اکائیک ءُ، ہمو یکجہتی نا اکائیک ءُ ہرا تینا لنک ٹی، تینا مدار ٹی کاریم کننگ ٹی ءُ، لیکن دا کل انا فائدہ نف براہوئی ادب ءِ، ننا راج ءِ ملک۔ تو براہوئی ڈیپارٹمنٹ نا کنڈآن، راہشون ادبی دیوان نا کنڈآن اینو نا دا کچاری آ حاجی شاکر صاحب نا زند ءِ کتاب خواجہ غاتے ہراتا کتاب آک چھاپ مسنو، اوفتے مبارکبادی ایترہ۔ اور کنا اسہ کوشش اس دا مروئی ءِ، انشاءاللہ کروئی آتے کہ دا تو ٹی ستمبر نا تو برو تو براہوئی ڈیپارٹمنٹ نا کنڈآن اسہ پروگرام اس کہ ہرا ٹی نن تینا کل ادب دوست آتے ہمو کہ ہراکہ ادب نا اسٹیک ہولڈر ءُ، مختلف تنظیم آتے تعلق کینہ، انتئے کہ براہوئی ڈیپارٹمنٹ دا تینا اتھارٹی ءِ، دا تینا ہمو ادارہ ءِ ہراکہ دا فرنچائز ادارہ غاک، داتا تعلق اس اوڑتون ایتنہ۔ نصاب سازی مرے یا پین پالیسیک مرے تو اگہ ڈیپارٹمنٹ ءِ نما کنڈآن نما انپٹس آک، نما ہمو سلاہ و سوج آک صحیح نا ملپسہ تا شاید گڑا ننا ہمو مفاد مقصد اسے نن ہمو مزل آ تینا سر مننگ کپرون۔ ای کنا دا ہم اولی کوشش مرو سنگت آتون کہ اسہ کمیٹی اس جوڑ کر، اسپیشلی فکشن نا حوالہ ٹی کہ افسانہ، ناول، ڈرامہ یا انشائیہ یا ہندا وڑ پین شاعری ہم داکان زیات ءِ۔ داتیان ہمو سنگت آک جاچ کیر، پرکھ کیر، چکاسر کہ ہرا ہرا کتاب آک دا لائخ ءُ کہ براہوئی نا کورس آتے ٹی اوار مریرہ۔ و یقیناً ہموتا مشورہ ءِ ہلوک ہمو کتاب آتے نن کورس آتے ٹی گڑا شائع کننگ کوشش کننگ ءِ۔ ستمبر ٹی کروک نوے آن گڑا سنگت آتے کل ءِ بلائے اسہ کمیٹی اس نن جوڑ کینہ۔ اسہ ارا بندغ اس نن تینا نن تو شاغون تو ہر سال ٹی اخس کتاب چھاپ مروئی، ہرا تنظیم چھاپ کروئی۔ تو دا کمیٹی نا دا کاریم مروئی ءِ کہ گڑاس معیار جوڑ کننگ ءِ، ہمو معیار آتا زی آ گڑاتے ہننگ ءِ کہ دا لائخ ءِ، دا نصاب ٹی برے۔ ارٹمیکو کنا دا ہم کوشش مریک کہ ایوارڈ والا غاتا سلسلہ کننگ ٹی بھاز آ سنگت آتا شاید کہ داڑے خدشات آک ہم اریر کہ حقدار ءِ ایوارڈ ملپک۔ تو او حوالہ ٹی ہم ہمو متعلقہ ادارہ غاک کہ دا ایوارڈ تننگ نا یا ہمو بندغ آک اوفتون دا کمیٹی نا توسط اٹ گپ کننگ مروئی۔ مسٹمیکو ہیت سلیکک گڑاس یوسف جان گپ کرے آتا۔ نن تو اسہ المی اس دا مسنے براہوئی ٹی کہ نن تینے پائے نہ پن کچ براہوئی نا زی آ۔ لیکن براہوئی تیٹ ضرور خوانپن۔ اسہ المی اس مسنے۔ مننگ کیک کہ ننا دا ہیت ءِ سنگت اس پین وڑ سوچوئی ءِ۔ لیکن یوسف جان تینا ذکر دا گڑا کرے کہ اینو اردو نا مثال ءِ نن ایتنہ، اینو انگریزی نا نن مثال ایتنہ، اینو پین زبان سے نا پین ادب سے نا مثال تننگک، براہوئی نا مثال مفک۔ اور دانا ارا پہلو مننگ کیک۔ دا ہم مننگ کیک کہ شاید ہرا معیار ءِ ای اردو ادب۔